Giá trị của người mẹ ở trong gia đình, lĕ jêng mê̆ tâm rnăk sa, đã trở thành người mẹ, người bà ở trong gia đình. Không dễ. Mâu geh nơih, tơlah phung lĕ jêng u tâm rnăk sa, tơlah phung lĕ jêng u tâm rnăk sa, mâu geh nơih. Păng ăp geh nau găn. Păng ăp geh nau găn, nau chức. Họ trải qua nhiều sự thử thách, họ mới trở thành người giá trị. Jêh ri nar aơ oh nô he, he geh ăp phung he, i nau khlay he nar aơ gâp hăn ti ndrel, pŭk nau hăn ti: Phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah. Yơ, pŭk nau hăn ti: Người mẹ khôn ngoan trong Chúa. Tôi không nói về người mẹ khôn ngoan trên đời này. Nhưng mà tôi muốn nói, nhắc nhở chúng ta là con cái Chúa, thì tôi muốn nói là người mẹ khôn ngoan trong Chúa. Phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah, jêng êng đah phung mê̆ gĭt mĭn tâm păng nglay săk. Phung mê̆ gĭt mĭn tâm păng nglay săk nơh he mra saơ, jêh ri nau rêh jêng khân păng, gĭt mĭn khân păng, jêng nau gĭt mĭn gơnh gâp. Họ, nau rêh jêng khân păng vay rêh jêng tĭng nglay săk ŭch. Tâm nơm bân ma Yuăn là đua đòi nhiều cái, đó là về thể xác, tức là khôn ngoan về đời. Người mẹ khôn ngoan về đời này, họ khôn ngoan theo xác thịt. Người mẹ khôn ngoan trong Chúa là người mẹ được Chúa dìu dắt. Phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah, jêng geh Kôranh Brah tênh rêng păng. Phung mê̆ gĭt mĭn tâm nglay săk, jêng nau rêh jêng nglay săk tênh rêng păng. Ti kơt nây đŏng lah mâu. Nây ma he lah, mâu saơ kơt ri, kôranh chai kơt ti mê̆, mâu lah mâu saơ kơt ri, kôranh nơm ti mê̆, gâp saơ phung chroh, tâm phung chroh đŏng, i nau gĭt mĭn khân păng ăt tĭng nglay săk đŏng gâp saơ, mâu saơ tâm Kôranh Brah ngăn. Khă tơlah rnha păng jêng phung chroh ma Kôranh Brah, dah nau rêh jêng păng tĭng nglay săk ŭch, i săk păng tâm nau chroh. Tức là người đó cũng tin Chúa, nhưng mà sinh hoạt họ theo đời này. Cũng là người mẹ. Nây jêng he saơ mâu geh Kôranh Brah tênh rêng. Nếu mà chúng ta thấy người mẹ mà sống, họ cũng là theo đạo, nhưng mà họ theo đời, chính đời sống họ là người đời dẫn dắt. Thì gâp lah nau Yuăn nau Bunong, kơt ma nô rôk hăn nô ma păng vât oi, lah nau mâu păng mâu vât oi jêh. Lah he saơ du huê, oh nô he, phung chroh he păng chroh ma Kôranh Brah. Ƀiălah nau rêh jêng khân păng ăt tĭng nglay săk ŭch, jêng phung nglay săk tênh rêng păng. Jêh ri ôi pŭk nau hăn ti nar aơ, gâp ŭch nkah jru tâm nau rêh jêng phung chroh, phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah. Sáng nay chúng ta muốn dạy sâu hơn về một người mẹ khôn ngoan trong Chúa. Người mẹ khôn ngoan trong đời này chúng ta gặp rất là nhiều. Họ thành công nhưng thất bại rất là nhiều. Jêh ri he nar aơ oh nô oh nô, hăn ti ndrel, nar aơ nơh he mbơh sơm ăp ma phung mê̆ tâm ngih Brah Ndu he. Aƀaơ khân păng ntơm, he lah păng jêng mê̆, lơ kon, lơ kon, hŏ ôh nau găn, nau chức chia. Yuăn lah họ chỉ là một đứa, hai đứa con cũng chưa kinh nghiệm cái sự xảy ra vợ chồng, con cái, tài chánh ở trong gia đình. Thì geh nây lah mơm dơi rêh, kơt rêh ur sai, nê, geh họ năm ur sai, mĭt, mâu lah yơ, mâu lah u, i hên gŭ ăn chay, ai lĕ 30, 40 năm mâu lah hên. I mâu dơi rêh i chô on, mâu gĭt tâm jê̆ nô, mâu gĭt jê̆ dĭl. Lah anh yơh, mâu lah gâp ri, gâp mâu hôm jơi, gâp lah jŏk ăn kơt rêh. I mrô ngoai, i lor lơn jê̆ dĭl. Uănh păng ăn ai ngăn. Pia rŏng. Gơnh tâm khek tâm janh, pe rŏng. Mâu dơi srôih. Nây jêng nơm bu nau i geh, gâp saơ, gâp tiếp xúc đah đăch kơt ri lah phung mhe. Thế hệ trẻ ngày hôm nay họ không biết, geh ur geh sai. Lah bu ur geh sai, bu ur, ya, bu ur geh sai, i sai geh ur. Nau mlah jêr. Geh ur geh sai nau mlah jêr. I dăp bôk păng hă. Bu i va yŭ mâu geh ur, i gâp mâu geh. Ntơlah kơt ri. Bu Vinh Săn mâu sa mâu geh ur, gâp mâu geh, ntơlah kơt ri. Nhan nê nê pô mâu geh ur, gâp i bơh ngơi, bơm bơm oi, mâu sa bu men gâp mâu. Ntơlah kơt ri. Geh ur, mlah geh sai nau dơm. Ƀiălah geh ma ăn ur, ma ăn sai, geh nau maak. Nau mlah jêr. Jêr mĭn. Có vợ, có chồng, tìm vợ tìm chồng rất là dễ, nhưng để đem hạnh phúc với nhau, điều đó cũng quan trọng. Cái sự có vợ, có chồng, chúng ta có thể một giờ đi tìm vợ có, một giờ có thể tìm chồng có, nhưng mà đem hạnh phúc cả đời thì rất là khó. Ri nar aơ oh nô, oh nô he geh ma jêr ur jêr sai ƀât lât tâm nau ma lah mâu geh ur, jêr ur a. Dơn jêh sa ƀon mâu geh, lên mạng, uănh tâm mạng ri, tŏk ƀon he ŭch. Băm sai nê, luh sai nê, băm Yuăn, luh Yuăn, băm Mỹ, luh Mỹ, geh ro. Nau hiơm geh ur. Ya geh ma jut nau maak. Bu ur păng jut nau maak ma sai. Sai păng jut nau maak ma ur. Mâu nau. Ndơ nê păng geh nar, hay là păng du phung nau rêh he. Ma dơi sai. Khă tơlah gŭ ndrel oh nô, oh nô. Tâm du phung nau rêh ur ma sai, gĭt lah lĕ 10 năm, 10 năm, 30 năm, hŏ saơ nau i, hay là păng nau rêh sĭ sai, ma nau rêh sĭ ur. Đŏng ma gŭ jŏ ma sai. Đŏng ma luh nau ueh. Đŏng ma gŭ jŏ ti lah, đŏng ma luh nau ueh jêng. Ri nar aơ nơh. He, bôk nau he tê nar aơ, phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah jêng êng đah phung ri gĭt mĭn tâm klei săch, he chat kơ ngoai. He uănh ta nây. Phung mê̆ gĭt mĭn tâm Kôranh Brah, ma păng jêng gĭt mĭn tâm nau rlong uănh, rlong uănh. Trước hết, cần phải biết người mẹ khôn ngoan trong Chúa, phải khôn ngoan trong sự thử thách. Không bao giờ chúng ta chỉ có chồng, chúng ta có thể là: "Ô, tôi vui lắm, có chồng bên Mỹ ngon lành." Nhiều cái mình không thể biết được ngày mai. Geh âk phung bri Yuăn, mâu lah bri Jôn, mâu lah bri Mỹ, Trung Quốc, mâu lah bri Âu, bri ri, ŭch ngăn geh phung kon sai, geh ma geh tâm bri Mỹ a. Geh tât tay. Geh tât tay. Jêh ma lah ta bôk ri gâp rŏng may ngăn nau mê̆. Gâp mâu lah ma hŏ hên gâp hên. I kônh wa hŏ giới thiệu lah mon. Ri ŏk khanh ri, hăn sĭt ta ƀon ri. Chào hŏ hĕp. Ta ri, lơn chào ri, ai sut sut ra, hăn ta gŭ ri du pơh. Gâp mâu hôm ŭch may. Khanh ri ntăp săk mâu gĭt, săk nge mâu gĭt. Ngra. Ôi, ri mâu hôm, gâp mâu hôm ŭch, hôm ti măt ta. Không có cảm giác yêu anh nữa. Bây giờ anh với tôi sẽ bỏ nhau. Ntơm nơh si lah i bỏ nhau mà. Ntơm nơh mâu lah ri, ăm lah mâu tăng bâr may nau mê̆, con ngăn. Nếu mà không nghe tiếng anh gọi, em buồn lắm. Mà khi tới Mỹ rồi chỉ một tuần thôi, mà không còn cảm giác nữa.